Haide group lo. Haise, haise de lo, haise pelu lang tu leng phung wan tha. Haise marui ye, one, two, three, four. Hailam ni, hailam na, chabang group. Haise singpua bamme. Hai ye, wi choi kasang hai. Hai de bang lo na. Ai, thai azi tan ra ma chiu lo na wo sa. Hai train kum no na wo. Hai group ni. Huila ni, huila. Picnic spot eh. This is our picnic spot. 2024 gu Merry Christmas lui lun thanai, date 30 December. Aliu kale krim niu chamai khang sum niu madai. Biuki ga picnic tanmai ngam me haisi. Simi chakha, ri ru gu mi de. Haise si Zunung bai, haise Dama bai, haise Namban pi bai, haise Phun pi. Haiga si bag gam palen sore vegetable department na hera. Nai, chale den khai de tia. Tia, den khai lo. Tia. Yo, yo, wida, wida. Hai, kaching malam jo. Plan, plan, dekha lo, hai point kira action pi hai da. Hai, nani aliu hai. Kira bo. Biuki ka picnic la, me, me, me. Yo. Picnic na, menu na. Ini program ba, liu, hoi, kle. Kriu madai ki, me di ba. Liu, hoi, me, lang keren ba. Yo, yo. Nani wada khan ni ma? Ai, di khan ni. Mai tei ma de tei, mai tei, mai tei. Wa, wa. Hai liang la wang lo. Suan mriga suan thu pui yi he. Hai, heroin ta la ba me. Hai ma ga heroin le ni. Program si. Ni malam tu kada han sa si. Aliu, hani program kam ba. Hani gathering ko program kam ba. Hai. Program si sunda la. Program si hai fill up thiu tam kha thiu de no hai, thiu takira bo. Hai background na phuiwang sere tazia khua re mani. Rui kam tazia khua haisi tupun malu, phui me sere background. Sini sa. Nang de. Hello. Ya, ga, phulen de. Ni hai kya kong ge ni? Ni ga, ni ga. Wow. Haji puinia. Haji puinia. Prai, prai. Kha ba kha, kha ba kha piti ba. Mama, singa de. Interest bam he, tukoi puina galo. Ni tukoi puina. Wow. Paper na. Wow, cheren na ra. Interesting na. Wow, kum tao me kene sa. Group khat thiu me handa. Hai tukhon pui ni. This is tukhon pui. Tazia pui. Wow, hanu nu. Sini ni. Ye, sida hum le kre ba. Kilo ma gai. Long wi eh. Miki rama. Hai wala ma eh. Picnic party gu kalang mi. Hais, marui reng katrak katrak mangiu din parabo. Hai si te. Okay. Chamai samriu tai kak ke bambo hai ri tiu nei tha jana bo. Hai si. Sina lam da tukhong para. Kumbo kam ram man tilo kilang sa. Tukhong kum kana ma. Hai, hai ra. Pana ke ngam ngam tiu rabo. Tiu bo sia. Tiu ta me na simi tiu tiu Christmas tian tiu masan bo. Ai, ta hong na ma da le pam chin khai bi sa mai lum ne mo bam ra. Eh, pam chin dor dor sune. Ka sia ra po, pam za gi tiu kuni di ba. Tia di pam chin da ne. Anai, ka tia bi na pam chin da ya. Pam chin ngiu tiu ro ko ka sia ra sila ne. Murui ra pam chin. Murui ra me di wa so pa ka ra. Don geu ken lam si. Kadima ken thiubo ken sai. Abo Rama ningla. Chim kelo, chim kelo. Hai ma pulu wan nang lai. Chim ro bo. Hai de ni dum khat ni. Chim kelo, chim kelo. Chim kelo. Hai. Biuki ga ti ta ti cham ti ban thai na rai cham bo. Hai ta chaga ka cham do ni. Chiu mui lo. Si chiu kalu ma lia. Ni kham dai chiu kalu ma. Hai, hai jam tu. Ta chiu mui lo.